Shalom, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan. Falukha ita zui ba channel YouTube Falua Goroisa TV. Ba zi sakali andre, ta'angeraigö daroma li Lowalangi moroi ba zura Luka faza 17 ayati 26 irugi 37. Ba fatua lö da'önö, ma'andrö khöda na tobali howuhowu video andre, ba tola mubagisi khö ndra talifusö. Moguna sibai da'e ne khö ndra talifusö si so ba perantauan yang merindukan ba wamondrongo taroma li Lowalangi ba bahasa Nias, ba mafaehagö daroma li andre secara sederhana. Samuza tö, ma'ingatkö ita bahwa da'e ne tenga khotbah secara utuh, tapi da'e ne semacam bua gera'era, lala gera'era khöda ba wama'anö ya'ita ba wanuriaigö taroma li Lowalangi mahemolu. Nah, moguna ua na tahaogö wombaso da'e ne, tabaso moroi yaŵa ba ayati si 20, awena dania tarugi mitou ayati si 26. Nah, hadia ia nifa'ema Yesu ba da'e ne? Modanedane ba wanofu nifa'ema ndra Farizai'o khönia me lasofu khönia hewisa ia mbanua Lowalangi andrö. Ba ibe'e khöra wanema li si föföna, niŵa'ö Yesu bahwa banua Lowalangi andrö sindruhunia no so ba khömi, ya. Na tahaogö wombaso da'önö so ba ayati si 21, me iŵa'ö ba da'önö, "Lö'ö sa laŵa'ö dania ya'e ia ba ma hiza ba da'ö, hiza sa mbanua Lowalangi andrö ba no so ba khömi." Ya. Si no irai belajar ba sekolah teologi, ma ba kampus-kampus yang belajar teologi, so nifotöi already and not yet. Da'ö karakter daripada kerajaan Allah itu, ya'ia da'önö already and not yet. Ada already andre eluahania no so ia, no tohare ia mbanua Lowalangi andrö. Not yet eluahania belum disempurnakan. Awena dania sempurna ia na mangawuli Yesu ba zi mendrua kali. Jadi no so mbanua Lowalangi da'önö, kerajaan Allah itu sudah ada dan masih belum disempurnakan. Nanti kalau sempurna, yaitu ketika Yesus datang yang kedua kali. Jadi da'ö niŵa'ö Yesu ba da'e ne, "No so ba khömi, banua Lowalangi andrö no so ba khömi." Da'ö poin si föföna. Kemudian yang kedua, ba wo'angeraigö mbanua Lowalangi andre, ba modanedane da'önö, ya'ia wa'aboto ba dödöda wa banua Lowalangi andre tenga si mane fa'aboto ba dödö ndra Farizai'o awö ndra niha ndraono Gizera'eli secara mayoritas me lo da'ö. Hadia ni'era'erara na laŵa'ö banua Lowalangi andre atau kerajaan Allah ini bagi orang-orang Israel, yaitu terlintas ba gera'erara bakha kerajaan Israel me inötö mencapai masa kejayaan ba götö Dawido, ba he göi ba götö Zalomo. Eluahania, tödöra me na fa'atohare Yesu andre, kedatangan Yesus ini, fe'aso Yesu andre, ifuli ipulihkö, ifuli ifangamöi mbanua Lowalangi andrö, börö me la'anggap mereka adalah umat Tuhan, ifuli ifangamöi kerajaan Israel secara fisik. Tetapi kenyataannya, Yesus tidak memenuhi seperti apa yang mereka kehendaki. Ya, lö ifalua Yesus si mane ni'era'erara. Kerajaan Allah yang dibawa oleh Yesus itu bukan secara fisik, tenga zi so takhta, tenga zi so pemerintahan seperti yang kita bisa saksikan di tengah-tengah dunia ini. Ya, tetapi sebuah kerajaan, sebuah ia mbanua Lowalangi yang eluahania ba da'önö lebih manandrösa ia, ya da'önö ba dödö, ba wa'auri, ba hubungan antara seseorang dengan Tuhannya. Ba da'ö lebih manandrösa ia mbanua Lowalangi andre. Jadi tenga kerajaan secara fisik, si mane ba götö Dawido, ba ma zui ba götö Zalomo. Ya. Jadi kerajaan yang lebih ba da'önö berkutat ia, ya, da'önö soal sikap hati, soal pikiran, soal relasi antara manusia itu dengan Tuhan. Jadi wilayahnya adalah lebih ke arah hal-hal yang rohani, bukan hal fisik. Nah, andrö itörö tödö dania ibe'e penjelasan Yesu ba da'önö, itörö tödö ba götö Noakhi, ya. Jadi ba götö Noakhi ato niha arörö ba wemangamanga, ba wamadumadu, ba arörö ba ngawalö hadia ia tou ba lakhömi gulidanö andre. Da'ö ubaso khöda ba ayati si 27, yo, ba da'ö, mangamanga ira, labadubadu hadia ia, mangowalu ira, ba möi nihalö. Ya, ba götö Noakhi. Itörö tödö da'ö, hadia nifalua niha sato me lo da'ö. Ya, biasa manö ira, arörö ira ba ngawalö hadia ia tou lakhömi gulidanö andre. Lö lafondrondrongo li Lowalangi, me no i'oguna'ö Lowalangi Noakhi ba götö da'ö, dengan cara hidupnya dia memberitakan kebenaran. Börö ta'ila Noakhi andre seorang yang taat, seorang yang takut akan Tuhan, seorang yang sangat menghormati Tuhan, tetapi niha yang hidup di zamannya dia, lau aya-aya ia, ba lö faduhu dödöra khö Lowalangi. Si manö göi ba götö Loti, me so Loti ba Zodoma, ba niha Zodoma, ba no arörö ira, persis si mane niŵa'ö ba ayati si 27, i'ulang göi ba ayati si 28. Imane göi ba ayati si 28: hulö si mane me luo Loti, manga-manga ira, mamadu-madu hadia ia, mamawa-mawa hadia ia, mowöli-wöli, ya. Jadi biasa, mereka tetap melakukan apa yang menjadi kebiasaan mereka, hadia ia zi no to'ölö ira, manga-manga, mamadu-madu, dan berkutat dengan hal-hal duniawi ini. Lö ibe'e dödöra sa khö Lowalangi. Ya, lö itörö tödöra khö pertobatan. Lö. Hadia ia zabölö nilau-laura ia, da'ö nö somasi-masi dödöra. Ba itörö tödö Yesu ba da'e, ba götö Noakhi da'önö dania, na no afönu sa'ae ginötönia, ilau wönunia Lowalangi, ya'ia dania wa iselamatkö ndra Noakhi yaŵa ba nowo, ba niha sato ba gulidanö, ba inönöi gulidanö idanö, oi mate fefu niha ba gulidanö. Si manö göi khö Loti, ya. Me no dania mofanö ndra Loti awö ndra soroiyomonia, heŵa'ae ibali'ö mbaginia furi fo'omonia. Tetapi niha sato ba Zodoma harus mengalami kebinasaan. Ya. Jadi dua isu da'önö, cerita bakha ba Perjanjian Lama, ba zura, ba Gamaudu Sara Moze faza 6 ofeta faza 10 Noakhi andrö, ba si manö dania ba kisah Lot, setelah da'önö, semuanya da'e ni'oguna'ö Yesu da'e ni ba wame'e khöra peringatan, ya, peringatan bahwa yang diperlukan dalam kerajaan Allah adalah pertobatan. Ya, pertobatan. Hana da'önö? Börö ira Farizai'o memberi pertanyaan lö tulus, Bapak Ibu. Ya, tidak tulus mereka ba wame'e pertanyaan khö Yesu andrö. Ya, mereka na laŵa'ö Farizai'o andre, tebai wö sembarangan manö na taŵa'ö ba nawö da'u lö Farizai'o ndra'ugö. Harus aboto ba dödö da'u, hewisa ia ndra Farizai'o. Ira Farizai'o andre eluahania, ya, menampilkan secara lahiriah seakan-akan mereka beragama, seakan-akan mereka cinta Tuhan, padahal sindruhunia bakha ba dödö tidak sama sekali. Ya. Jadi, na tabaso cerita-ceritanya kan ira Farizai'o mangandrö ba zingalala, ena'ö la'ila ira niha, ba oya ngawalö hadia ia, na labe'e gamelara ba oi niforete bakha ba naha gamela, ena'ö la'ila ira niha, na labe'e sumbangara ba mu'ao-ao, ya, ena'ö la'ila ira niha, ena'ö lasuno ira niha, zi mane da'önö ia. Ya, jadi lö awösa pertanyaan wa, istilahnya wa tosehe zi nofura andre, hewisa ia pa no Lowalangi andrö Yesu. Andrö ihaogö wojelas khöra Yesu da'e ni, ada nifaema Yesu eluahania, ya, kerajaan da'ö no so ba gotaluami, efa da'önö kerajaan da'önö, tenga soal-soal tahta atau dadaoma atau pemerintahan si kasat mata nilada, lö, sabölö penting kerajaan Lowalangi ba da'ö manandrösa ia ba dödö. Pokoknya, tefawu'a gera'erau, tödöu bakha tobali amatöröŵa Lowalangi, tödöu bakha tobali amatöröŵa Yesu Keriso, ada'ö ia. Ya, ari törö tödö da'e, ndra niha-niha ba götö Noakhi, ba ndra niha-niha ba götö Loti, lö hadi faduhu dödöra Lowalangi, ba akhirnya tekiko. Hana? Lö famalalini era-era. Nah, na mubandingkö dengan Niniwe da'önö, lebih baik Niniwe. Ya, khö Yona kan, Yona berhasil. Karena apa? Niniwe menanggapi, akhirnya Niniwe lö ijungkir balikkö ira Lowalangi, lö ihuku ira Lowalangi. Ya, jadi penegasan da'e ni khö Lowalangi eluahania, ya, haniha zabe'e tödö, hasambalö irasoi da'önö, so samuza inötö alua kepastian tentang penghukuman dari Allah. Nah, andrö ibe'e duma-duma misi tou dania ijelaskö ba da'ö, na tahaogö ubaso dania, ya, mibaso dania da'ö. So zi so ba nowi, ihalö i samösa, ba toröi i samösa. So zi mörö-mörö, ba ihalö i samösa, ba toröi i samösa. So zi sedang adanya manutu fakhe, ya, ba ihalö i samösa, ba toröi i samösa. Artinya apa? Soal-soal wamati andre adalah tanggung jawab masing-masing. Ya, nggak ada bonceng-boncengan, nggak ada bergantung dari orang lain. Enggak. Halö khöu si hahalö, na ö'ila öhalö. Lö hadi böi base-base na wö, eluahania böi abe'e dödöu, na örasoi iada'e ne mohede khöu Lowalangi, böi abe'e dödöu. Tema'ö da'önö. Ya, halö khöu da'önö, ginötö da'önö. Börö hasambalö samuza ma'ökhö ihuku niha si lö sökhi Lowalangi. Nah, niha Farizai'o re, Bapak Ibu, sering menampilkan yang baik-baik saja, tampilannya baik, oke, seperti orang yang cinta Tuhan, padahal hatinya busuk. Nah, dawi itörö tödö Yesu misi tou dania ba ayati 37 kan, no itörö tödögu ba Facebook da'önö, ba status nibe'egu da'önö, peribahasa ba da'önö. Ya. Di mana ada bangkai, di situ burung nasar akan berkerumun. Ya. Ada geluaha da'önö khö Yesu, peribahasa bo da'önö khöra kan. Tatu no mengerti ira melo da'önö, ada geluahania ba. Ya, tapi na utarek benang merahnya khöda mane ma'ökhö. Atau hadia ia geluaha peribahasa da'önö, ini lebih menjurus kepada apa? Sinduhunia Yesu ba da'önö sedang mengkritisi cara hidup orang-orang Farisi itu. Ya, kelihatan mereka tampil seperti orang beragama, ya, orang yang agamis, tapi sebenarnya di dalamnya adalah berhati busuk. Ya, ulö lewatö nila abetua. Ya, jadi no baga-baga tampilan moroi baero no lahaogö keramiknia, tapi bakha sa töla zi so bakha sa, töla si no oi fawaha, oi fariwa. Jadi, hadia niŵa'ö Yesu ba da'e ne, hati-hati ya. Ya. Dosa itu, he na bakha so ia lö oroma baero, samuza inötö terbongkar. Ya, nggak bisa disembunyikan. Ada saatnya akan terbongkar. Begitu juga kan segala dosa kita, kebusukan kita. Böi abe'e dödöda na takemas horö begitu rapi, tamane aman ita, hati-hati. Samuza inötö teboka da'ö. Itu nggak main-main. Ya, ulö ibe'e duma-duma ba da'e ne. Hezo so bangkai, pasti isöndra burung nasar da'ö. Igohi burung nasar da'ö. Hana, kalua hua. Ya, kalua hua ba bangkai. Andrö wa gampang khö burung nasar untuk berkerumun di situ, mereka dapatkan itu. Ya, jadi eluahania da'önö böi mubini. Jadi yang baik itu, yang si bagania eluahania hadia ia tampilan baero, ya si manö göi bakha. Eluahania ada lo integritasnya, so integritas ba da'önö hadia ia baero si manö göi bakha. Ya, jadi banyak orang si mane da'önö, no lahaogö wo la'aini moroi baero seperti orang tidak berdosa padahal pendosa, ya. Jadi, ta'efa'ö ita moroi ba lala wa'auri si mane da'önö. Andrö keras wehede Yesu ba da'önö khöra. Jangan menipu diri sendiri, jangan menipu orang lain. Ya. Jadi, biarlah mereka juga bertobat, ya. Dan ya Farisaio andre tola lafalalini gera-erara ba wehede Yesu si mane da'e ne. Ya, andrö göi börö da'önö Bapak Ibu, ya'ita göi banua-Nia Keriso mane ma'ökhö. Ya, mari kita jaga hati kita juga ya. Bagaimana hewisa ia wa aro dödöda ba khö Lowalangi andre, tenga hati-hati awewe, tenga sekedar seremoni, tenga sekedar soroma, tapi lebih kepada hati kita. Jangan seperti orang Farisi, ya, yang terus berusaha mengemas, membalut, dan menyembunyikan segala kebusukan mereka, ba ha sambalö samuza ma'ökhö oroma da'ö. Ba hiza, hadia niŵa'ö Yesu ba da'önö, ha sambalö alua wanguhuku, ya, böi abe'e dödöda. Samuza inötö alua wanguhuku. Ya, ia zalua ba götö Noakhi, ifalua wanguhuku Lowalangi. Melalui apa? Bencana alam. Si manö göi ba götö Loti, ifalua göi wanguhuku Lowalangi khö banua Sodoma ba Gomora. Hana da'ö, no afönu horö, iŵa'ö bakha ba daroma li Lowalangi, penuh dengan kekerasan. Hidup mereka penuh dengan kekerasan. Ba Sodoma ba Gomora saya ba aboto ba da'ö, penyimpangan-penyimpangan seksual dan lain sebagainya, dosa-dosa yang jijik-jijik ada di situ. Ba na no irugi inötönia ba ihuku Lowalangi. Jadi, tebai wa lö da'ö, ha sambalö samuza ma'ökhö ihuku Lowalangi niha si no fa'ero tödö khönia ba samalua si lö sökhi. Andrö börö da'önö, böi taradö ita ba wa'alösökhida. Tafawu'a ita, taröi da'önö, ta'ondrasi Lowalangi. Ya'itolo ami Lowalangi, yaduhu.